Mimistok rūtto ro ad Iọkwe aolep. Eñin ej program eo an Gender Office eo im ej pād iuṃwin Ministry an Cultural im Internal Affairs. Ilo etan Minister Jemi Nashion, koba ippān Assistant Secretary Antari Elbon, im Acting Secretary eo Rebecca Lorennij, kōmij lewōj am naan in iọkiọkwe, ekoba iọkiọkwe eo jān aolep ro uwaan Ministry of Cultural Internal Affairs. Ippa ijin ej pād Dora Jekkar im Takaki Ito jān department eo an gender ilo Ministry an Cultural im Internal Affairs. Inaaj kiiō etal wōt im lelōñtak jet kajjitōk ko im rej jelōt wāween mour im ājmour itok jān jorrāān ko ṇae kōrā, leddik ro, ajri jiddik ro, rūtto ro, im ro otemjej im ewōr nañinmej in ānbwin ko im rej jelōt er. Kajjitōk kein kajuon ej āinwōt in, etke emen in aorōk bwe en jab bōjrak ad kōnono kōn jorrāān ko ak kọkkure ko ṇae jiroñ ro, kōrā ro, ekoba ajri ro im rūtto ro, koba ro im ewōr ṃōjṇọ ko rej jelōt ānbwinnier ilo tōre kein im eḷap an ukoktak mejatoto ko im rej jelōt wāween mour ilo mour kein ad? Eaorōk bwe jen ḷōñaj kōnono kein bwe armej ren meḷeḷe bwe jerbal in kabōjrak doon ej arro jiṃor eddo. Wāween kōpopo im ṃaanjāppopo ilo tōre in jej jelṃae climate change im ejelōt mour im jiṃwe an armej. Ej juon tōre ñan adwōj kōpopo im lale ta ko rekkar ñan pojak kake im meḷeḷe eḷapḷọk ñan jelṃae apañ kein. Koṃṃool Ito, koṃṃool kōn aṃ kōmeḷeḷeik ikijjien barāinwōt gender-based violence im climate change. Kajjitōk ruo, inaaj kajjitōkin Dora, āinwōt in, ej ba, letok ṃōk ruo kain wāween ko im jej loi, im rej kaṃool ñan kōj armej in Ṃajeḷ, bwe ukoktak in mejatoto eṃōj an jelōt wāween jiṃwe im maroñ an armej, im ewaḷọk jorrāān ko ṇae mour im ājmour ipeḷaakin aelōñ kein ad. Eṃṃan, koṃṃool Rubida kōn kajjitōk in. Ñan uwaake ej ba, keinikkan ko rej jino jorrāānḷọk im edikḷọk an armej ṃōñā men ko kijeer make āinwōt mā, iaraj, bwiro im ṃōñā ko jet, im kōṃṃan an armej wia wōt raij im eḷap. Eḷak maat jāān elōñ inepata, ej jino jarjar iakwāālel im ḷapḷọk ñan jorrāān ilo juon jukjuk in pād. Koṃṃool Dora, inaaj etal wōt im bar kajjitōk kajjitōk kein kajilu ippān Ito. Etke eaorōk bwe en wōr public service program āinwōt in ikijjien kōnono rot kein ko rej jelōt ire ak ṃanṃan ko im jorrāān ko ñan armej im remaroñ itok wōt jān nana in mejatoto im ukoktak ak detdet in mejlep in? Ewōr ta plan ak kein jipañ ko epād iṃaan an MOCIA Gender opiij eo ñan bōkḷọk ak kadiwōjḷọk ñan aelōñ ko ilikin? Koṃṃool. Ñan uwaak, enaaj āindein, eḷap an aorōk bwe armej ren meḷeḷe eḷapḷọk ikijjien adwōj maroñ bōbrae jorrāān kein ṇae mour im ājmour itok wōt jān detdet in mejlep in ejelōt kōjwōj. Ewōr trip ko repojak in kōṃṃan jān MOCIA office im gender ñan lewōj armej ro ilo aelōñ ko ñan adwōj ekkatak jet buñtōn ko remera ñan ad jino kōḷaak doon ñan ṃaanjāppopo ñan kadikḷọk kọkkure doon ak jen jino ḷōmṇak kōn apañ kein rej jelōt kōjwōj ikijjien detdet in mejlep in ebuñūt kōjwōj. Koṃṃool tata Ito. Kajjitōk emān inaaj barāinwōt leḷọk ñan Dora. Etke eaorōk bwe armej ren meḷeḷe kōn apañ in detdet in mejlep in ak jorrāān in ukoktak in mejatoto kein ñan aer maroñ kōṃṃani kōpopo ko aer raorōk kiiō ñan aer jino kōpooj peḷaakier im jino pojak ñan jelṃae apañ in climate change? Im ta ṃaanjāppopo ko in rainin emaroñ bōk jikin inepata ko im abṇōṇō ko im remaroñ jelōt kōḷmānḷọkjeṇ ak remaroñ jelōt jerak jorrāān ko rekauwōtata ñan ānbwin? Ñan uwaak kajjitōk ṇe aṃ Rubida, aet, eaorōk bwe jen jino ḷōmṇak kōn ilju jekḷaj eo an juon jukjuk in pād ñan wāmourur im ñan kaḷapḷọk aenōṃṃan im ṃōṇōṇō ie. Eḷap an aorōk an armej meḷeḷe kōn apañ kein rej jarjar jān detdet in mejlep ñan juon, bōbrae inepata ko relōñ waan, ruo, pojak ñan jelṃae apañ kein. Im eo āliktata, ej jorkatkat jān jorrāān otemjej rejelōt ṃanṃan ak kọkkure ko itok wōt jān detdet in mejlep in rainin. Koṃṃool tata Dora. Kajjitōk eo āliktata im ej itok ñan Takaki ej āinwōt in. Ta jet wāween jipañ ko ñan an armej in Ṃajeḷ lukkuun meḷeḷe im jeḷā ke aet detdet in mejlep in eṃōj an kọkkure kōjwōj jān etto im eddeñjeñjeḷọk an kọkkure kōj ilo raan kein? Im ta jet buñtōn ko ñan ad jerbal ippān doon ñan kōmeḷeḷeik public kōn ṃanṃan im kọkkure doon ilo tōre in detdet in mejlep in ak ukoktak in mejatoto, climate change? Ejjab juon solution ak juon kōl eo me enaaj kōjoor kōj jān jorrāān in, bōtaab ijoke wāween ko kein rekkar tata ñan jerbali. Jouj im ṃōk kalikkar, Ito. Koṃṃool Rubida. Inaaj uwaake. Im kōpooj baaṃle ko adwōj kōn dān, ekkat ṃōñā, kōbōjrak im ejaake jikin kallib ko, im jemaroñ make ejaake ilo ad bōbrae jān idaak salt kajjojo iien. Im kōṃṃan bwebwenato ko ilowaan iṃōko, ilo kabuñ ko, ilo jikin jikuuḷ ko, im ipeḷaakin iaḷ ko, im kanooj kalikkar ke kọkkure im ire ejamin bōktok aenōṃṃan ilo tōre in detdet in ejelōt kōjwōj. Kaṃṃoolol Takaki im barāinwōt kaṃṃool Dora. Eñin ej jeṃḷọkin jet ennaan ko rekadu im remaroñ jipañ kōj reiṃaanḷọk, eḷaptata laleḷọk wāween jorrāān kein im remaroñ jelōt wāween mour im ājmour itok wōt jān climate change im wāween an ukoktak in mejatoto kọkkure aenōṃṃan ilo rainin. Ilo etan ajri rein, kōmij lewōj am naan in iọkiọkwe im kaṃṃoolol koṃwōj ilo ami kar roñjake jān opiij eo an Gender Office, Ministry of Cultural and Internal Affairs. Koṃ kanooj eṃṃool. Rūtto ro ha, ḷaryaileñi